تے اج تساں نی ملاقات اک ایسے بندے نال کراساں، جیڑا بندہ بچپن وچ کبوتر نے شوق وچ آیا۔ اج او اتنا مشہور ہے نا، اتنا مشہور ہے نا کہ او اگر گڈی پر وی ہون، موٹر سائیکل پر وی ہون، اور چاہے پیدل وی ہون، انہاں نے کبوتر انہاں نے پچھے جانا آ۔ تے انہاں اتنے کبوتر رکھے ہوئے نے، اتنے کبوتر رکھے ہوئے نے کہ سارے جیڑے کبوتر ہیں نا جی، او اگر روڈا پر نکلی جانا تاں پچھے لین لگی وی ہونی ہے۔ اس چیزا وچ بڑی محنت چاہیے، چار پنج مہینے انہاں کی ٹائم دینا پینا جی۔ موٹر سائیکل پر اساں جانے آں، ساڑے پچھے آئی جانا، گڈی پر اگر جاں، ساڑے پچھے آئی جانا ہے، پیدل جاں، تساں کی دسیا ہے کہ ساڑے نال ہی بیٹھا ہوا، تے اس کی چھوڑنے آں، فیر بھی آئی جانا ہے ساڑے کول۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی، نئی ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او اپنے گرائیں چ موجود ہاں، تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ساڈا گراں۔ تے اج تساں نی ملاقات اک ایسے بندے نال کراساں، جیڑا بندہ بچپن وچ کبوتر نے شوق وچ آیا۔ اج او اتنا مشہور ہے نا، اتنا مشہور ہے نا کہ او اگر گڈی پر وی ہون، موٹر سائیکل پر وی ہون، اور چاہے پیدل وی ہون، انہاں نے کبوتر انہاں نے پچھے جانا آ۔ تے انہاں اتنے کبوتر رکھے ہوئے نے، اتنے کبوتر رکھے ہوئے نے کہ سارے جیڑے کبوتر ہیں نا جی، او اگر روڈا پر نکلی جانا تاں پچھے لین لگی وی ہونی ہے۔ جی اس ویلے ساڑے نال موجود ہے جی ارسلان، تساں اس کی تکیا ہوسی آ، ساڑی ویڈیو نال اکثر ہونا آ۔ تے اج اس اپنی کتھے اک نئی ورائٹی شو کیتی جی۔ تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، کبوتر اس نے اپر بیٹھا ہوا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ تے اج کدھر پھرنے پے کبوتراں نال؟ میں آکھیا اس کی اج کوئی سیر کرائی جائے، بہت دیہاڑے کی، کافی دیہاڑے کی ولاگنگ وچ میں بھی تھوڑا بزی ساں، ٹھیک ہے، ٹائم نہیں لگنا سی۔ تے اے بھی اس کی برا لگا سی، تکو کس طرح کرنا ہے۔ تے باقی اس کی اساں پھرنے واسطے باہر آندا ہے۔ اے تے کیا بولی رہیا؟ اے جس طرح کبوتر گٹکنے نہیں ہیں، اس طرح کرنا ہے۔ پیار نال گٹکی رہیا کیا؟ پیار نال جی، پیار ہے، تکو پیار دینا ہے، اے تکیا نا، اے تکیا نا۔ اے کھانے سال نا پیار دینا پیا۔ اے پیار دینا پیا۔ تے کتنی عمر سی تساں اس شوق وچ آئے ہوئے؟ میں تقریباً 7 کُ سالاں نا ساں۔ تے ہن کتنی عمر ہوئی گئی ہے؟ ہن 21 سال عمر ہوئی گئی ہے۔ 21 سال عمر ہوئی گئی ہے۔ جی ہاں۔ تے تساں 14 سال ہوئی گئے۔ تساں اس شوق وچ آئے ہوئے ہیں۔ جی۔ تے اس ویلے تساں کتنے کبوتر ہیں؟ تقریباً کبوتر ہیں، سوا کبوتر ہے۔ سوا کا؟ جی۔ تے یہ صرف بندیاں نے پچھے ٹرنا یا؟ نہ نہ، کوئی چند تقریباً 30 کبوتر ٹرین کیتے ہوئے میں۔ ٹھیک۔ جیڑے بندیاں نے پچھے اچھنے ہن۔ ہر بندے نے پچھے نہیں اچھنے ہن نا، ماڑے پچھے زیادہ تر اچھنے ہن۔ ٹھیک ہے۔ اڈاری تے دسو نا، پہلے تکاں واقعی اچھنے یا گھر جیتے کھلنے؟ واہ جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی۔ ٹرو نا، پچھا بھی جانا یا حالی؟ پچھا جانا جناب، اے تکیا نہیں؟ ماشاءاللہ جی۔ اے ساڑے پر آ گیا جی۔ اے تو ماڑے کول آئی گیا۔ اس کی پیار ہے یار۔ اے کسا بندے کول وی لگا جانا فیر، اس نا مطلب ہے؟ اے لگا جانا، دوا جیڑا ہے نا، او نہیں جانا، جیڑا اس نے نالا نا۔ پچھا نہیں جانا ہے؟ پچھا نہیں جانا، جو مرضی کرو۔ مین کہ تساں اگر ٹرو ہے، موٹر سائیکل پر جاؤ، گڈی پر جاؤ، تو پچھا تساں جاسی ہے؟ جاسی جناب، کیا کرنے ہو؟ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے جی۔ اے کسا کبوتر سو لانے ہو، کوئی سسٹم ہے؟ اے بچہ جا سی، اس کی میں منہ وچ یعنی دانے شانے کھوالنا ہونا ساں۔ کیونکہ تساں کی پتہ ہے، اکثر اگر کبوتر زیادہ انڈے شنڈے دین تے جیلے بچے ہونے ہیں، تو زیادہ تر خوراک منہ نے ذریعے دینے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تے فیر اس طریقے نال اس کی پیار ہوئی گیا ہے، منہ نے طریقے نال خوراک شراک دینا، ہلی گیا ہے ماڑے نال۔ تساں اسی کی اپنے منہ نال کیاں خوراک دینے رہے؟ کبوتر، کبوتری وغیرہ ہن کون تے سا؟ کھانا ہتھے وچ کھانا ہے، ٹھیک ہے۔ بن نہیں دانے کھانا۔ اگر میں بن بائی چھوڑنا ہے، دانے نہیں کھانا ہے۔ میں یہ پوچھنا پیا کہ تساں اپنے منہ نال اسی کیاں کھوالنے رہے ہو؟ کبوتر، کبوتری کو نہ سی؟ بچہ سی نا جی۔ ہاں۔ ٹھیک ہے۔ اس نے ماں پیو کو نہ سن؟ اس نے ماں پیو ہے سن، پر اساں یعنی اس کی اپنے نال کرنا سی، ٹھیک ہے، لانا سی ہے۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، پھر اس تو بعد یہ ساڑے نال ہی رہیا ہے۔ مین کہ تساں کوئی سنگی دوست کو نہ سی ہے، تو تساں سنگی دوست بنایا ہے؟ ساڑا سنگی ہے جی، پھر کیا بنیا۔ تو تساں یہ بنیا کہ تساں سوا کبوتر رکھیا ہے؟ جی ہاں۔ تے کیڑا کبوتر ہے؟ اے ہوائی کبوتر ہے۔ ہوائی کبوتر ہے۔ کوئی کبوتر بھی تیار ہو جانا ہے؟ کوئی کبوتر بھی، جیڑا مرضی دیو، تیار ہو جاسی۔ بچہ، بڑا نہیں۔ ٹھیک۔ بچہ تساں دیسو، او اساں تساں کی تیار کری۔ تے کوئی بندہ بھی گھر تیار کری سکنا یا سپیشل کوئی کرنا ہے؟ ہر بندہ نہیں تیار کری سکنا جی، ہر بندے کی ٹرک نہیں پتا کہ ٹرک ہونے اس نے وچ۔ تو ٹرک تساں بتانا چاہنے؟ اساں یہ سیکرٹ ہے نا جی۔ ماشاءاللہ، تساں تکو جی کبوتر ہونا ہے۔ جی۔ می چاؤ ہے۔ سردی تو نہیں لگنی پی کبوترے؟ نہ نہ، سردی نہیں لگنی۔ تساں کی پتہ، اکثر جیڑے ہوائی کبوتر ہونے ہیں نا، او جیلے اڈرنے ہیں نا، او تساں کی پتہ پوری پوری دیہاڑ لہنے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تے اے کدرے جانا بھی نہیں ہے، اے جیلے اڈرنا، یہ تو اڈرنا بھی نہ ہوسی۔ اڈرنا ہے نا، اب کیا کرنے ہیں؟ اپر جانا؟ ہاں، پھر واپس آئی جانا۔ کتنی دیر ہو رہنا اپر؟ تقریباً دو ترے گھنٹے رہنا ہے اپر جی۔ تے اسا دوے کبوتر اسی تکنے ہوسن، تو انہاں نا دل کرنا ہوسی کہ اساں بھی ہتھاں وچ جاں۔ ہر کبوتر نہیں کرنا جی، یہ پھر اسی تک پتہ ہے نا، اس نے ٹرک ہونے ہیں نا۔ پھر او ٹرک استعمال کرو تاں تساں کول ایسن، ویسے او نہیں اچھی سکنے تساں کول، بھاویں تساں جو مرضی کرو، بھاویں تساں پھوکاں مارو پڑھی پڑھی تے، تاں بھی نہیں اچھنا ہے کبوتر۔ اس کبوترا نی کوئی فرمائش تساں کی آئی ہووے کہ اساں کی کبوتر دئی رہو ہے؟ میں کسے کی شو ہی نہیں کیتا بھائی، تساں بندے ہو جنہاں کی شو کیتا ہے کہ چیز میکی شوق بھی ہے اس چیز نا۔ مین کہ تساں بیان ہے کہ اساں گرائیں باہر کھڑنے اسی پھیرنے ٹورنے واسطے۔ جی ہاں، پھرنے ترنے واسطے۔ گرائیں چ کسا تکیا ہی ہوسی نا ذرا؟ جی ہاں، تکنے ہیں لوک۔ تے کسا فرمائش کیتی ہوئی ہے کہ اساں کی کبوتر بیچی رو یا دئی رو ہے؟ کئیاں بندیاں کیتی ہے جی۔ تے تساں کیا ڈیمانڈ رکھی ہوئی ہے اس نی؟ اس نی کوئی ڈیمانڈ نہیں، اساں دینا ہی نہ، اساں شوق نے مطابق رکھیا، پیسیاں واسطے نہیں رکھیا ہوا۔ کہ دل آئی جائے کدوں دا پھر؟ نہ، دینا ہی نہ، بھاویں جو مرضی ہوئی جائے۔ اگر کوئی بندہ تساں کی کبوتر دینا ہے کہ اساں کی کبوتر تساں صحیح ٹرین کری دیو ہے، ٹھیک ہے، تے کری دینے ہو؟ جا، کری دینے ہیں۔ تے اس نی کوئی فیس وغیرہ ہونی ہے؟ کوئی فیس نہیں جی، سارا کری دیساں، کیا کرنا۔ کوئی اپنا خاص بندہ ہوئے، ہر بندے نال فیر محنت ہونی ہے، اس نی وجہ توں فیر جیڑا کوئی خاص بندہ ہوئے دلے نے قریب، ٹھیک ہے، فیر اس کی اساں تیار کری تے دیساں۔ ویسے ہر بندے کی اساں نہ تیار کری تے دئی سکنے، کیاں کہ تساں کی پتہ ہے اس چیزا وچ بڑی محنت چاہی دی ہونی، چار پنج مہینے انہاں کی ٹائم دینا پینا، ٹائمے پر کھانا دینا پینا انہاں کی، او بھی تساں کی بایا سی اگے کہ منہ نے ذریعے، کیونکہ بچے ہونے ہن، پھر او تھلے کھائی نہیں سکنے ہن۔ مین کہ اس پر پنج چھ مہینے لگی جانے؟ پنج چھ مہینے تقریباً لگی جانے۔ ادھا سال؟ جی، ادھا سال۔ اس نے چھ مہینے محنت ہے، ٹائم آن ٹائم اس کی کھانا دینا پینا، پانی شانی دینا پینا، ہر ایک چیز دینی پینی ہے۔ او جا کبوتر تساں کی دینا، کبوتر فل بڑا ہووے یا بچہ ہووے؟ بچہ ہووے جی، ملو بچہ ہووے، ٹھیک ہے۔ لوتھ ہووے؟ بھاویں لوتھ ہووے، اساں اس کی پالی تے بڑا کری، او ساڑی گارنٹی ہے، اساں کس طرح پالی کنے۔ یہ تو کبوتر اج ماڑا ہوئی گیا۔ یہ تو آئی گیا ماڑے کول، یہ تو ماڑا ہوئی گیا ہن۔ تساں ساڑے استاد بھی ہو، ہر ایک چیزا نے گرو ہو، تساں نے کیا کبوتر کچھ بھی نہیں۔ میں تساں کیا بایا کہ میں سی کہ نہیں جا۔ کہ نہیں ہن جا پچھا سر۔ نہیں اچھنا تساں۔ پچھا نہیں اچھنا، بھاویں ماڑے کول پہنچ جائے۔ پچھا نہیں اچھنا، اے پہنچ آئی گیا۔ تساں بالکل پچھا نہیں اچھنا۔ ٹھیک ہے جناب، تساں رکھی کنا، تساں کبوتر چنگا وا۔ تے اسی اساں کسا رکھاں گھر بھائی رون، ہر جگہ تے اسی رکھی نہ، رضائیاں تے اساں رکھی نہ سکنے۔ یہ گل میں بانا ہے کہ ہر بندہ اس کی سامنے نہیں سکنا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اساں ہی ہیں جیڑے اس کی سامنے سکنے ہیں۔ تے اسی کیسی چ رکھاں کبوتر؟ تو بڑا ہی جانا ماڑے کول۔ اس کی تساں گھر رومے چھوڑی اوڑو، تساں کول بیٹھا رہسی، کھٹا بیٹھا رہسی، بیڈا بیٹھا رہسی۔ ٹھیک ہے۔ بیڈ اساں گندی نہیں کرانی۔ نہیں گندی کرنا جی، اے لایا ہونا جی، گندی نہیں کرنا، اندر گند نہیں بانا، اے باہر باسی۔ اگر اس گند بانا بھی ہویا نا، اے باہر لگا جاسی۔ ماڑا، میں کسا منی کہ اندر نہیں گند بانا۔ تساں گھنی جو، تساں ایک رات رکھی گھنو، جے اس کیتا ہویا تے جو جرمانہ آکھسو پرساں۔ اے نا، میں کھڑا سوا ہویا، لسا ہوئی گیا کبوتر ماڑا۔ فیر اے تساں پڑھا نا، ہن اساں اتنے پیار نال اس کی رکھیا، تکو کتنا خوبصورت ہے۔ پلیا پلیا واسطے ہی جس کی آخنے، پورا کبوتر بنایا ہوا اساں۔ تساں اے باؤ مکی جی کہ تساں کس کس پر جانے ہو تے کبوتر تساں نے پچھے اچھنا ہے؟ جی، موٹر سائیکل پر اساں جانے آں، ساڑے پچھے آئی جانا۔ گڈی پر اگر جاں، ساڑے پچھے آئی جانا ہے۔ پیدل جاں، تساں کی دسیا ہے کہ ساڑے نال ہی بیٹھا وا، تے اس کی چھوڑنے آں، فیر بھی آئی جانا ہے ساڑے کول۔ جیسا کہ تساں بایا کہ کبوتر تساں نا جیہڑا ہے ہوائی ہے۔ جی، ہوائی ہے۔ ہوائی جیہڑے کبوتر ہونے، وہ تے پنج پنج چھ چھ گھنٹے مار لے، پوری پوری دیہاڑی لہنے بھی کوئی نہ۔ لہنے بھی نہیں، یہ گل ہے۔ تے اس کبوتر تساں بن سدنا ہوئے تے پھر کس طرح ایسی اے کبوتر؟ اے تے کیا اس طرح کرنا۔ اتنی آواز تے اپر اسمانا تے نہیں نہ جانی۔ نہیں جی، اساں کی جلے تکنا نا، مالکاں کی، آٹومیٹک ساڑے کول اڈری دا آئی جانا۔ مین کہ تساں کبوتر ڈاری دے اندر بڑ جانے، کبوتر تساں تکیا ہی نہ۔ تکیا ہی نہ۔ تے جے باہر بازار لگے جاؤ، پھر بازارا دی سائیڈ تے چکر لانا ہوسی نا پر۔ نہیں، ادھر نہیں چکر لانا، اساں اس کی گھر، اساں اس کی بائی دا اچھنے آں کہ اساں جلے آں، رومے چ بند کری تے اچھنے آں کہ ساڑے پچھے نہ اچھے۔ تساں اکثر تکیا ہوسی کہ میں ولاگنگ بھی کرنا ہے، اپنا بھی چینل ہے ماڑا، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے پھر بھی میکی اس نے واسطے ٹائم نہیں لبنا، اج میں سپیشل اس نے واسطے ٹائم کڈیا ہے۔ باہر تھوڑا نکتا ہے، اس کی تھوڑا پھیریا تھوڑا ہے۔ تے ہن تے کیا اگے میکی برنا بھی ہے سی، ٹھیک ہے، یہ تے کون، یہ تے ہتھ، یہ تے پونجے اس مارے۔ پونجے، غصہ کیتا وا اس نا۔ ٹھیک ہے۔ باقی یہ می باؤ کہ شوق کیسا ہے؟ شوق نواب شوق ہے جی۔ نواب شوق ہے۔ میں بجھیا سی گھوڑیاں جو شوق ہے، او نواب شوق ہے۔ بس اس نے جی ہر ایک چیز ہے نا، ہر ایک بندے نا اپنا اپنا مائنڈ ہونا ہے، اپنا اپنا شوق ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ تے اساں کی اس چیزا نا شوق ہے۔ تو تساں کی یہ شوق کس طرح آیا؟ بس جی کبوتر گھر رکھے ہوئے سن، ایک دھیاڑے ایویں ذہن بنتا ہے کہ کیوں نہ اس کی لایا جائے، ٹھیک ہے۔ اکثر تساں کبوتر تکنے، اس کول جاسو، اڈری جاسن تساں کول۔ نہ، تساں کسے کی تکیا ہوسی نا، ظاہر ہے اس طرح شوق نہیں پیدا ہونا، کسے بندہ تکنا ہے، وہ ایک شوق پیدا ہونا۔ پنجاب نی سائیڈ نی ویڈیو ایک لگی سی، وہ کسے بندے انٹرویو دتا سی، اس طرح میں تساں کی دینا پیا انٹرویو۔ تے فیر میں اس طرح تکی اس نی ویڈیو، تے اس بایا اس طرح اس طرح، تے فیر میں بھی اس کی ٹرائی کیتی ہے کہ فیر میں اپنے ٹرک استعمال کیتے ہن تے اس کی لائی گھندا ہے اپنے نال۔ ایک کبوتر جا لایا، وہ چلو 14 سال ہوئی گئے اس چیزا بھی، تے وہ تے فیر مری گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس چیزا نا بڑا، پہلے کبوتر نا بڑا دکھ ہویا اساں کی۔ تے فیر اس تو بعد کئی رکھے، کئی یعنی کیتے ہن اس طریقے نے۔ مین کہ تساں نا جیہڑا اے پرندیاں نال پیار ہے؟ یا، پیار ہے، پرندیاں نال پیار ہے۔ ساریاں پرندیاں نال پیار کرنا، صرف کبوتراں نال ہی ہے؟ کبوتراں نال، ککڑ شکڑ رکھے ہوئے ہن نا۔ اے تے غصہ تساں کرنا پیا۔ یا، ایک دو دھیاڑے کے ڈکیا ہوسی نا اندر۔ اسی ہن تساں لو ہے۔ اس مارے۔ تے کنو تساں اسی، تے شام نا ٹائم ہی ہونا پیا، جلنے ہیں، تے اسی ہن جلو گھر۔ ٹھیک ہے۔ تکنے لئی کیا اس ہے؟ تکنے لئی کہ یہ آکھساں کہ انساناں کولوں بہتر پرندے نال بندہ پیار کری کنے۔ ہاں، دھوکا نہیں دینے۔ دھوکا نہیں دینے۔